Ok, nawas ba wel man nanira wira mai aisaisna naha taim ba dukiara kli. Yang man nanira pat na ba mai aisari sa, kuna wel nawas ba wel kli kaikisa because taim ba sip sa change sakan kaia. An baku sin wel sip sa wel taim ba sin kau saura takaia. Bara wel naha kaikisma na, man nani, naha ba maybe 4 days bilara o 5 days bilara sa naha payaska bal diman na kaikisma baku yawan nani tanira. Kuna man nanira mamrikaisna nara sa awarka an deka nani ba, wel deka nani sin bal luaia ba, bara wel baku sin wel sip sa kaikaia naiwa deka ba dia ba, dia deka ba naiwa, an ba wina wel awar ba. Wel baha ba naiwa deka sa, kuna wel baha ba trabil apu sa. Ok, naha ba 24 awar bilara sa, bara man nani wachka taks naha nara awar brisma ba naha lamla tanira, naha lefkam tanira bara sa awar ba. Bara wel man nani wachka taks na ba nahki kaisa. Nawas pali ba wel taim ba naku sa, man nanira wira man ninira tawaisna, naha ba taim ba namit ba naku sa, an man nani manas sip sma aisaia taim saura kumi sin balras kaisa yawan tanira, an diara kumi sin apu kaisa. Wel wiawan baha ba man nani lukankam ba baku kaia sip sa, kuna baha ba baku apia rait pali ba. Laman kum bara taim nawas ba li taimka tilara o li katka nani tilara taim ba man nani wachkam ba taim ba pain taim. Because baha ba wiawan taim ba saura takisa. Naha ba pasa kum buaisa, naha ba nawas naha Caribbean tani wina pasa manas plapisa, bal luisa, naha ba wala kum sa, an ba wina wala kum ba naha sa, nawas bal takan sa, naha ba Africa tani wina bal lui bauhwisa, bara ba wina yawan tanira bal muni prari takisa. Bara naha na kaikisma na, naha na sip sa maybe pawaia ar pawaia apia. Bara wel baha ba sin diara wala. Ba wina wel kau pali aisaia ba nawas pasa kum dukiara, an baha ba man nanira mamrikaisna, bara wira sans kum aik. Man nanira mamrikaisna nahki ba diara ba nawas. Nawas ba nahki ba man nanira wira mai aisaisna. Bara man nani kaikaia sip kama dia taki ba. Ok, naha ba pasa kum sa, naha payaska na bal luisa direct Atlantic tani ba wina, naha ba prari kum apia, kuna pasa kum bal iwaisa yawan tanira because yawan nawas wan laya ba lapta sa, Caribbean ba nawas lapta sa, bara baha ba sin yawan nani kaikaia sip sa boya nani bara ba, kak nani bara sunan ba, naha NOAA uplika nani sunan sa, kak wal sunan sa Caribbean ba pali bara, bara kaikaia baha ba li ba nahki sa sapa. Bara li ba wisa nawas ba 28 purkara sa ba, wiawan kasak lapta sa, bara wel taim ba wel, any minute wel nara dia kum bal dimbia kaka, pasa kum bal dimbia kaka, prari takaia sip sa. Bara baha ba sin wiawan wel ai taimka sa. Bara wel naha payaska na bal dimisa because nara lalma kum karna alki brisa, baha lalmika karna alki bri ba lapta kum puhbisa nara, laptika ba mihta puhbisa, wel diara nani sut ba bal muni mayara tawi muni yawan tanira wi kabia nawas. Bara man nanira mamrikaisna kau lama wina nahki ba diara ba yawan tanira nawas. Alright, naha ba yang lukisna aitani sa yawan nahki lamara balan ba wal kaikaia kau bitar dia takaia ba. Bara baha ba nawas yawan kaikisa pasa baman, bara wachka taki ba uns man nani nahki kaia ba. Bara de nani bal lui kaisa, nara numba nani ba, naha lila numbika ba man nani wachka taks nara. Bara baha lila numbika ba wal man nani nu takaisma dia deka ba pasa krawaisa. Ba naha ba nara ba pat mahka pasa krawisa, baha ba ed ba wiawan 2 days bilara, kuna 2 days bilara baman apia, wel sip sa sin yauhka ba pali ba mahka sans briaia yawan nani dia mup munaia kaka, kabura taki waia kaka, wachka taki muni tanka brih taki muni waia. Naha pihni nara kaikisma na, naha sin pasa, bara payaska na sin tawa dihbaisa kuna wel dihbi bri kaisa. Naha ba kaina wina kaikisma baku man nani pasa ba wel bara naha laman kum baku bri kaisa, kuna ba wina wel dihbaisa, bara yawan nani tani pali ba kat, ki pali ba kat sin alkaisa, ba wina kli naura naha kabu ba kat sin wel alkaisa. Man nani kau wira laihura takuna wira kaikma dukiara nahki klir, nahki tara ba naha payaska bal iwaia ba yawan tanira nawas. Ba naha payaska na, naha pauni pali na sika yawan tanira bal pruki muni Honduras sin prukaisa, bara baha payaska baha kuk bal dimi muni bal lui muni na tanira bal takaisa, witin Pacific tanira bal takaisa. Bara baha traika kaikanka ba sika witin nawas trai takisa pruki muni bal luaia, bara man nani kaikisma baku nahara pruki bal luisa, naha sin pruki bal luisa, bara wel baha payaska ba karna yawan nanira prukaisa an yawan nanira sin wel ambuk wan munaisa payaska na. Bara baha payaska ba maybe kaikuma taim maybe 20 days baku kum brisa payaska na puhbaisa direct yawan tanira. Bara wel, naha na man nani kaikisma baku 12 ba, bara wel de nani yabaisna wira wel bal lubia, 14 ba, ba wina kli 16 ba, 16 ba lahwaisa kli, kuna ba wina kli balisa payaska na man nani kaikisma baku. kli bal karna dihbi luisa, 2 days kum, 3 days kum ba wina kli lahwisa. Bara kli pasa wala kum aula sa, nawas ba pasa wala kum aula sa, ba naha payaska wala kum aula na sin kli pruki dingkisa. Bara naha kat ba 22 ba kat yawan nani kaikisa nahki ba pasa ba trabilka ba yawan nani tanira. Oke, baha ba sat kum natka wala kum ra yawan nani sin kaikaia sip sa baha ba naha wal kaikaia sin sip sa, bara naha bara sin kaikuma taim sim dukia yawan nara kaiki na nawas. Kuna naha ba wel kau klirkira naha ba wan marikisa nawas yang naha dukia na brisna na wal man nani kaikaia sip sma nahki ba taim ba yawan tanira nawas. Ba wina wel naha na pasa baman, ba wina kli li dukiara sin wira sin kaikaia sin sip sa, bara li dukiara kaikan taim sin trabil kum bara sa li ba wal, bikas li ba sin karna auhwaisa yawan tanira, bara wel baha ba sin wachka kaia sa. Bara man nani kaikisma baku naha kalatka na blu na wel li, ba wina kli kau karna, kalat kau karna nani bal dimi ba sin wel kau ba li karna auhwaisa. Ba man nani kaikisma lalahni ba kau li karna, ba wina sangni lupia kum klir taki ba baha ba sin kau li karna auhwaisa yawan tanira. Bara man nani baha ba sin naha de nani nara sa, de nani na man nani sip ma kulkaia nara, naha lefkam tani bara de nani ba kulkaia, bara baha ba sin bal luwaisa, bara wel man nani kaikisma baku wel li ba sin karna dingkaisa an li ba kasak auhwaisa yawan tanira. Baha ba na tanira kaikisa, ba wina sip sa yawan nani na tani kuk kaikaia sin sip sa, ba nara kaikuma taim sin sip sma man nani kaikaia lalahnika ba naha dairik naura kum pasa aipaswanka kum bara sa, baha pasa aipaswanka ba nina wisa naha depresión, baha depresiónka ba wel pasa aipaswanka ba wel li nani ba wel klaut nani ba aibanghwisa li, bara ba wina wel dairik yawan tanira bal muni auhwi kaisa yawan tanira. Naha ba 12 ba, bara pasa ba wel nahara sin kaikaia sin sip sa, kuna wel man nani kaikisma baku nawas ba baha kuk bal lui ba, sangni kum bal lui ba, naha klirka bal lui na nahara bal luisa, bara baha ba sika wi yawan pasa wihki li ba wal auhwaisa yawan tanira karna pali. Bara naha na warbisa, naha payaska na warbi muni bal naha kuk bal takisa, bara wel baha ba sin diara wala, wel baku aipaswanka wala kum brisa, ba wina baha aipaswanka ba sin bal luisa, ba wina kli sin yawan nani nawas kaikan ba baku nahara, naha programika brisna nara, naha dukia brisna nara wel kaikan na baku yawan nani sin kaikisa bara sim dukia. Ba wina kli Windy ra bal kaikuma taim sim dukia brisma, bara wel baha ba wi want man nani wachkam pali bas taim ba wal, taim ba saura takaisa an taim ba wahaftu sa nawas, ba wina mahka wachka takaia, bara naha na Thursday, kaikisma baku man 8 ba, July 8 ba, ba wina kli naha 9 ba, naha Friday, Friday ba pasa karna dihbaisa, maybe 80 purkara sip sa sin puhbi kaia, kan 60 wisa nara, kuna 60 pali lika apia sa, ba wina 50 sem wisa, ba wina Saturday, Sunday ba, 11 ba, Sunday 11 ba, July 11 ba, mahka sin 60 bilkara sa, bara ba wina kli lahwisa wira kum 50 bilkara sa, ba wina baha ba sin kli uli wisa, bara kli bal iwisa, ba wina kli uli wisa, bara wel baku sa nawas ba, bara 15 ba wira sip sa taim ba bitar kaia, kuna man nani kaikram baku nara, 15 ba wina bitar sa, kuna ba wina kli de nani bal luya taim nara 15 bara mai bruha wans na man nanira. Bara wel baha ba sin baku sa, bara wel man nani ba baha ba wachkam kaia sma taim ba dukiara. Bara wel kaisa wel baha ba wel man nani klir takaia na ba wel li ba sin auhwaisa nara Windy ra mai marikaisna, li ba nahki kaisa sapa, li auhwaia ba. Li auhwaia ba wel naku sa, li auhwaia ba sin naku pali sa, wel nawas ba wira bitar sa, wel ba wina kli wira pasa an li ba wal auhwi kaisa, li karna auhwi kaisa yawan nanira sin li klaut ba dingkaisa, ba wina wel taim ba sin wira chens taki waisa. Baku sa kaikanka na nawas ba yawan tanira, an wachka pali kaia sa Sandi ba, Sandi ba wel kaikisa Satadi Sandi ba wal. An Mundi ba sin sa, baha nani deka yumhpa ba taim ba saura pali warbaisa, ba wina wel wira kum slakbaisa Wednesday ba wina. Wednesday 14 ba wina. Bara ba, baku sa taim ba nawas yawan nanira, an man nani pliskam pali ya kabura taki waisma kaka, wachkam taki tauks, an kabura waia ba pain apia sa bikas pasa karna dihbaisa, kuna man nani ya waia want sma kaka, man nani selp wel wih muni bawara si tiwaia sin sip sma, bikas pasa karna krawaisa yawan tanira, man nani kaikisma baku nara. Naha prari kumi sin apia, kuna naha na pasa an li ba wal bal ulaisa yawan tanira, kan naha ba wan marikisa yawan nanira dia takaia ba nawas. Ba naha kaikanka na baku sa nawas, bara man nani taim saura kum aula sa yawan nanira, baha taimka saura ba ta krikaisa. Kau pali ba yauhka tutni ba wina, maybe sip sa mahka saura ba kaikaia, ba wina kli Tausdi ba wina Fraidi ba wal kau karna dihmi briaisa.